Альхамдулиллагьи вахда, вассалату вассаламу аля ман ля набийя баъда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню токъташгъан гьадисинде, Бухари риваят этеген 806-нчы гьадисинде, уллу гьадиси бар, шунда къыямат гюн гьакъындан, шунда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгере, шу гьадисни ичинде, узакъ болмасын деп айтып, ичине охуп къояйым бир тар ерин. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Ва юдрабу сирату байна загьранай жагьаннам». Жагьаннемни ортасындан къыямат гюн болгъан заман сират кёпюрню къуражакъ. «Фа акуну аввала ман яжузу мина ррусули би умматигьи». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Мен боларман, дей, элчилени, пайхаммарланы арасында биринчи оьзюню умматы булан оьтюп гетеген. Ва ла ятакалламу агьадун явмаизин илла ррусул». Шо гюн бир, гьеч бирев сёйлемес пайхаммарлардан къайры, ва пайхаммарланы сёзю де шо гюн болажакъ: «Аллагь, мени сакъла, мени сакъла», – деп, деген. «Ва фи жагьаннам калалиб мислу шавки саадан». Шол жагьаннемни ичинде болажакъ, деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир къармакълар, оьзю саадан деп айтагъан терекни инелери йимик, шолар, шогъар ошашлы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа сорагъан: «Гьал раайтум шавката саадан?» Сиз гёргенмисиз саадан деп айтагъан терекни, тегенеклерин, шону яркъышларын гёргенмисиз деген. Асгьабалар айтгъан: «Гёргенбиз», – деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Фа иннагьа мислу шавки саадан», – деген. Шо жагьаннемдеги шо адамланы тутмагъа болагъан къармакълар шо саадан терекни инелери йимик болур, деген. Ошашлы шогъар. «Гъайра аннагьу ла яъламу къадра изамигьа иллаллагьу азза ва жалла». Тек шону уллулугъун, шо инелерини яркъышларын, шо къармакъларыны уллулугъун бир Аллагьдан къайры бирев де билмес, деген. «Тахтафу ннаса би аъмалигьим». Адамланы амалларыны къадрусуна адамлагъа илинежек, деген, тутажакъ, деген, шо къармакълар. «Фа мингьум ман юбакъу би амалигьи». Бирлери болажакъ гьалек болуп гетеген, оьзюню амалы, яман амаллары кёп экенге. «Ва мингьум ман юхардалу сумма янжу». Бирлери болажакъ шо къармакълар илинген йимик болуп, тырналгъан йимик болуп, шону тек къутулажакъ, дей, адамдан шондан. «Гьатта иза арадаллагьу азза ва жалла рагьматан ман арада мин агьлин нар». Сонг Аллагьу Таала жагьаннемге тюшген адамлар, шо гюнагьлар кёп болуп, муъмин адамлагъа Аллагьу Таала сонг рагьмусун этип, дюньяда Аллагьгъа инанып, тек гюнагьлар кёп болгъан адамланы Аллагьу Таала жагьаннемден чыгъаражакъ, деген. Сонг оланы, мунда эсгере гьадис ичинде, сонг оланы билер, деген, бу сужда этген санлары, сужда этип Аллагьгъа баш ургъан заманны шо тийген ерлерин ярыкълыгъындан билер, деген. Шоланы Аллагьу Таала сужда этген заманы адам Аллагьу Таалагъа намазда шо суждагъа тийген ерлерин Аллагьу Таала гьарам этген, деген, жагьаннемге ашамагъа, жагьаннем отуна ашамагъа. Шулай саадан деп айтагъан затны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо терекге ошатып айтгъан. Шу затны айтмагъа сюе эдим мен, адамлагъа билдирмеге.